Tat, apa di sini? Aku jadi ustad kada payu lagi, banyak nang kada mendangar aku mendakwah. Jadi aku wahini obat-obat tradisional. Ikam ada kawan nang gegaringan parak mati atau sudah mati, kawa haja kuhidupi pulang. Wih, nah, mantap bener, pas bener heh. Napa? Kawanku ada saikung nang pina bepenyakitan banar jua ikam wahini, napa kah? Ai, penyakit apa tu teh? Tahu ikam, munnya anu pina aneh-aneh kaya intu nah. Kada mati lah? Kada pang lagi, belum. Nah, bawa ke sini. Ikam dapat komisi. Cuman amun di sini bayar. Berapa? 10 juta sadang haja. Cuman bila kada manjur, kubulikakan duitnya 2000. Bungul jua bener ai. Ustad bungul kada boleh, bedosa ikam ai. Ai, maaf dah lah. Eh, kena bawakan lah. Oh, siap. Ada haja komisinya. Wih, mantap. Ribu eh. Nah, mau bungul bener. Eh, pulang. Maaf dah lah. Ih, eh, aduh. Lalu di sini betingkaung. Kada boleh, kada sopan bediri. Betingkaung. Iya haji em nah. Mah betingkaung pulang. Ah, pas bener ketemu di sini. Wahini ustad berubah profesi jadi anu penanamba pulang. Ya. Banget ke pulang heh. Dia mah sedih ulun aku nah. Empat aku lajui, lajui, empat situ ikam. Eh, bawa duduk dulu, duduk dulu. Tat. Apa tu, baik guring aku, ramai banar urang datang sini tadi heh. Oh, maju saja maksudnya. Ini kawanku teh. Oh, ni ya urangnya, oh beri marasnya mau ah. Yang parak mati udah cakap mati asal kali ini mangalihi bener hidup. Iya, Bang. Oh. Sebuting aja obatnya nih ya. Apa, Tat? Ai, takuni dulu, gara-garanya napa? Anu nih, semalam nih kam, manggibah anu tetangga kam, karamian nih nya. Habis tersilah we ilat. Ada bebawaan non aku menggibah tentang ini, sebuting haja obatnya. Hadang aku meulahakan lah. Eh, Tat, nyatakan lah 2000. Bebeli 2000, tanang. Tuh bila kada manjur lah. Iya. Tanang ikam. Jangan banyak pandir. Tahu aku nih. Nah, ini coba. Hah? Coba. Rasain. Nah. Bejilat ya. Lain, mau mah pukul banar ini nah. Nah, ini nah jilat. Dasar. Eh, kenapa, jago lah? Manjur. Manjur lah. Nah, manjur, Tat. Nah, ikam lawan aku ini tanang. Eh, parasanya nyaman.